Moro, metaha, huenda. Mwa yakurwa rukwao po channel yetu mba. Oyetu katjo, channel ndjo oyetu ndji uriri. Iya, kovaenda mwa yakurwa, ku mbu mu kara po aruhe, arikana, poo mbu mu kara po channel ndji aruhe, mwa yakurwa rukwao. So ndino ndo otja tji mamu munu ko title ndji ri kehi mbo, nu mamu ndji munu tog, mbi ri mokahorokova nga mu tog mwe ke munu peno, mwe ke munu mokavideo mu tu ku mba uploadera Omandaha. Arikana katarere okavideo ngo, omwano mbu mbe rihwikike, omwano mbu mba konda ohorokova ndji me pe okuyatata na tji mbe rihwikike, vi ri mokavideo ku mba uploadera Omandaha katjo. Okuhepa. Nambano ndino ndi me tjiti okavideo nga kutja Otjiherero tag. Okavideo nga tjiri tjiri mba ningirwa ovandu ovengi nomasa kokutja arikana mave vanga kutja noho mbi rire umwe wa imba mbu mave varwa mokutja va ungura Otjiherero tag video katjo. Okuritjiukisa kotjiwaṋa nawa poo ovandu okuvanga okutjiwa nawa kutja hapo ove omuini ove uṋe. Mba tjitire o poll questions, omapuriro kutja mu ndji pure ko Instagram, ko Facebook, ano, iya. Ovandu ovengi vengi va ri nomapuriro posiya omengi yapo ya raa mae tja mutu ovandu ovo va raa mave ndji purire omapuriro nga nga ungurwa mo video mbo oukuru mbu ri ko mbo, me hee nao, peno ovandu ovengi tog mba ungura ouvideo mbo, hi nokuvemana, posiya omundu omusenina ngu mba tarerere oKavi Masuko. Me twa po handle ye mba yo channel ye, arikana ka subscribe ko channel ya Kavi. Also she's a small YouTuber, tu mu vatere kutja o channel ye i kure katjo. Iya, ngatu ute nomapuriro nga ngu mwe ndji purire, mbi ute okuzira. Epuriro etenga mari tja: Ena roye otjikwaye nu ri heya tjike? Ena randje ami owami Yoroke. Yoroke ri heya kutja, me hee, ra heya movakwate vandje kokutjavi? Yoroke, mwa muna okanatje okakazona, mwe riveripa nokanatje okakazona. Me hee handje okutja tji va za nokukupasana nde nombura ndjo kongotwe ndjo otji mba kapandukwa katjo, okutja e rukwa kokutja ovakwate vandje ngave yoroke, va munu okandu kakazona make ve tekere omeva. Iya, epuriro oritjavari: Ozosano zoye otjikwaye? Ami mbi nozosano mbari uriri. Hi tje nai poo hi tje, mbi nozosano mbari. Mbi nozosano ngapi? Ozosano zandje oKamuvete, ndji ri ya tate, na Kandjii. Tate ihe owa Kamuvete, mama we wa zirire ku ya Kandjii. Okutja ozosano zandje oKamuvete na Kandjii ku papa wandje. Ku mama wandje, mama wa mama wandje u nosano ya Kamuvete, papa wa mama wandje u nosano ya Kandjii. Guys, mamu munu nu, ina ya tate na ihe ya mama ova Kandjii, omundu nomuṱena. Ina ya mama wa za, me ku ihe, wa za ku ya Kamuvete, a kupwa ku ya Kandjii. Okutja ami mba kwatwa mbo uriri, ozosano zandje ozo ndo uriri, oKamuvete nozosano nḓa nḓe kongorera kehi ya Kamuvete ndo, Kamuvete, Okere, oKetjimambo, ozosano ndo otjiKamuvete ndo azehe uriri, mena rokutja ozosano za, okutja tji twa i ku indo za Kandjii nḓa, ondo zotjikaKandjii, oSeu, Murangi, Tjetjo, oKahaka, ozosano zandje ozo ndo. Otji mbi nozosano ndo ozeni ndo, ami hi na koṋa kwarwe ku mba kwatwa, mba kwatwa mozonganda mbari, mba kwatwa ku ya Kamuvete noku ya Kandjii, e yandere mbo. Alright, me kambura kutja mba ziri. Epuriro oritjatatu: Oove omukwaye keyanda? Ami owami Omukweyuva wopera, omuna wa Kwatjivi, ngu mbi ya nomovakwendata. Owami Omukweyuva wopera kaperekete kongwari ya Mutunda ndja tja i sora nu ndja toorora vayo, arikana nai. Ehe, ekuva ra Mukukuvare ndi konda ovitendo vikwao. Arikana, mamu ndji munu nu, owami Omukweyuva wopera kaperekete kongwari ya Mutunda ndji ndja tja i sora nu ndja toorora vayo. Arikana nanda kunda eraka randje motjinyo uriri ka ri ri nai. Nda kwa umwe omuatje omuwa omuku, mara mba ṱa eyanda rOvakweyuva ndje, se mbi suvere. Ndji suvere uriri, ami mba ṱa eyanda rOvakweyuva, e ya ha kusora nu ya toorora vayo. Omuna wa Kwatjivi mbo vaKazu ka Tjivanda, ozonḓu mbari za Tjindumbu tja Kandoma nḓa kuruka pomatje, nḓa kuruka pondomba. Iya, e ya nOvakwendata, tji mba putara uriri mbi ya nOvakwendata voya Kamoha, ombo va i nondjumba ngwi ya verekere motjirereko tjongeyama, ovasaka vanangwe yongwe ya vikoro, owami nai tji mba haama mba. Tji pe nOvakweyuva pendje mbo, arikana, tji mamu tarere Ovakweyuva, eṱe novamama Ovakwatjivi, tji pe nOvakwatjivi mbo kutja oviṋa tje vyohonga zeṋa katjo. Hi twa karira Ovakwendata mbeni, Vakwendata arikana kutja otate Tjikume. Koree amuhe mu ri nawa katjo. Epuriro ndi mari kongorere mo mari tja: Omurirwa woye otjikwaye? Mba purirwe ko Facebook epuriro ndi, ondi ri epuriro katiti ndi ha sanene kuna omakwao. Omurirwa woye otjikwaye? Ami tji mbi ri nai hi ya kupwa, hi na mba kupirwe, okutja mbi rirwa nomurirwa woomama, me rirwa nomurirwa woomama, Owami omuatje wa Hiyaketemba. Nu tji me rirwa nomurirwa wootate, rumwe mbe ya poṋa pu me rumwe me kamburirwa ohonga vyandje, me hee komunda wa tate, owami omuatje wa Kamai. Owami omuatje wa Mukaa Kamai worukungwini ngaa ha twa indjamba. Mara pe haṋika, omirirwa vi haṋika, rumwe mape ya tji mba i, rumwe mbe ya pouzeu momuhoko wa tate, rumwe mba vaza mo mama poo ovaṱena va tate mondjuwo, mave ndji riri nomutandu wozongombe zetu inḓo maovi inḓo tjonḓo ze ya musewa po ngango zomumengo tjozondando nandu maze isa po munameho mupoṱu aze mwese nao, ze nondombo ruuma, ze nosiro ruuma, ze nongoroko ya muye, mozo ze ta muno eyura ri hungire ozongombe zetu nḓo zohorongo. Iya, me rirwa noukambe ourambi mbu ramba ovita mbu ha ramba nyama, me rirwa nomuvanda omusupi otjo ohambo, ouzeu tji u ri kootate. Nu ndeeri kutja rumwe me rirwa koomama, me yenene okurirwa nomutandu wozongombe zoomama wina, nozongombe zetu inḓo zootjiseu, nḓo ozombonde ovikoroona oviweyuwe otjo oviṋa vyopehuri, ovihe tji ku petura zovivara ovikukutu otjandjinga za tokuhungamasana neyuva. Iya, okutja nao omirirwa vyandje ombyo. Ovikurya vyombazu mbi wa suvera, ami mba suvera onyama. Ami me tjiwa nawa kOtjiherero kokutja ovikurya vyombazu omapanda yevari, me hee ovikurya vyombazu yOvaherero uriri nguko rorowa onyama nomaere, kwaambo ngahino rumwe oruhere nao ndwe keya nao, me hee rwe keya rumwe mourumbu novikwaye nokuhepa ouke nao, iyo tji kwe keya oruhere. Mara iyo okutja ami omuini mba suvera onyama yetu ndji, tji ya zikwa monyungu ndji, mba suvera onyama yOtjiherero ndja zikwa monyungu ndjo onḓorondu ndjo uriri, mba suvera onyama uriri, onyama, mba suvera onyama. Hi ya suvera ozonyama inḓo ozengi, inḓo zopozondiro, inḓo zomozonyungu ozonene nḓa nai nu, mara mba suvera onyama yomonyungu. Onyama ya Vetley. Onyama ndja zikwa omuatje Omuherero uriri, ovikurya, onyama yOtjiherero. Mba suvera onyama, ouhumandu mu ṱu, pu mba haama nai, mba tjiti omieze vingapi? O last tji mba rya onyama motjinyo tjandje tji, onyama oserandu, ya ri momueze outjahambombari. Tji mba haama mba nai hi ya rora okurya onyama. Mena rokutja poṋa pu mbi kara hi na access yokumuna kutja, me hee, pu me yenene okuranda onyama poo ovikwaye, hi na kutjiwa. Mara mba suvera onyama ndjo ndji ndja zikwa nounyanga outiko nao nokamongwa. Mba suvera onyama uriri. Mba suvera onyama, ami mba suvera onyama, hi ya suvera onyama ndji ndji kariwa nomaze, no. Mara mba suvera onyama, indjo onyama ndjo nao mba suvera. Iya, ovikurya mbazu mbi mba suvera. Omaere nao mbi nwa, mara ye ndji rarisa. Mbi tje, I think all of us, I got four sisters. Atu, me hee, I don't know about the youngest one, mara mba matu ngara at least ane eṱe kura nu, tu noproblema nomaere ponganda, tjinga twa nwa omaere yetu tjitwe tjirwe yo. Posi ya tu nwa toho mekopi enene ndi nehu. Tu nwa omaere, mara hi ya suvera omaere nomuinyo kutja mba suvera omaere toho, me vanga omaere. Mba suvera onyama, mba suvera onyama yOtjiherero, ami mba suvera onyama uriri. Epuriro ndi mari kongorere mo mari tja ovara omakweze wombura. Ami me tjiwa kutja omakweze wombura okurooro, okutja nai ovandu voNamibia nai ve ri mokurooro nai. Tji va zu mokurooro, ape ya okupepera. Tji va zu mokupepera, ave hiti mokuṋi. Okutja okupepera nao mbo nao, okutja omiti avi utu okukukuta, ozombepera ze ya nao mbo, ape ya okuṋi ngwi ku ku kara nozondjara noviṋa avihe nohangauti. Kwaambo ape ya oruteṋi, omiti tji mavi nyomoka, kwaambo mu hite mokurooro. Iya, okutja omakweze wombura ngu me tjiwa mOtjiherero okurooro, okupepera, okuṋi, oruteṋi. Alright, atu kapita kepuriro rarwe. Omieze vyombura kOtjiherero, ku Mukuru tjiri tjiri nu, indi nu hi na kungamena, me tjiwa kutja Orozonḓu, Etengarindi, Eseninarindi, Okatjose, Okambundu, Ongarano, Osuramazeva, Oseninaṋi, Ondengaṋi, Oseninaṋi, Osuramazeva ipi, omieze vyombura ombyo, mba kondjere mbo vyendjiuru, ohi na okuvitjiwa nawa. Okutja epuriro rarwe mari tja ovikeṋa mbi mba suvera mombazu yOtjiherero, guys. Arikanee vasuverwa vandje, mba suvera omuzaro mbwi, mba suvera omuzaro wombazu, mba suvera oviṋa ovingi ohunga nombazu yetu, mba suvera omanyando wombazu, omanyando wombazu uriri nu, mba suvera omanyando wombazu moviṱo pekepeke, omanyando ayehe yombazu ami mbe ye suvera, mba suvera ozombimbi, mba suvera outjina, Mba suvera ouhiva, omuhiva katjinene, mara mba suvera noutjina nao katjinene, mara mba suvera omuzaro wetu mbwi, mba suvera ozombimbi, mba suvera okuritanga, okuhingira omitandu, andae tjimuna okukurasana ozonganda tjize ovandu tji mamu kurasana nai, oviṋa mbyo, omanyando ngo nao ye tjata kwami, mba suvera oviṋa vyombazu. Tara tji mba haama mba I'm recording this, me rekota okavideo nga, mbi ri poruveze rokurikondoroka okahoro kuva kandje nga, mbi ye kuungura nako Otjiherero tag video, mena rokutja make ku ye kumunika nawa, make nyaṋukisa otjiwaṋa. Mba suvera ombanda ndji. Ombanda ndji mba suvera uriri, hi tji roverwe, hi tjitirwe owina. Mba suvera uriri, mbe i suvera, mba suvera omuzaro wetu mbu munika nawa. Nandarire nai nu tji mba zara otjikaiva nai, tji me hungire, mbe i suverera mena rokutja vi, andi tji mo hungire tji we i zara uriri, i nombangu ndji i yeta move omuini uriri. Tji mo paturura otjinyo tjoye, ove orutu rwoye oruini ru rionga, karu rira oruhara kako. Tji mba zara uriri okatopa nokaspaghetti nai ami okurihungirira, ku rira okuumba omaraka, mara tji mba zara ombanda ndji nu, i noundu mbu i yeta kwami, poo mba suvera ombanda ndji, ombanda yetu ndji, mba suvera omuzaro wetu ndji, mba suvera ozombanda zombazu, mba suvera omuzaro, u munika nawa, omuyunika, u noundu movandu. Taa ombanda ndji tji wa zara, nandae omundu okupunda ouhara katjinene, okuravaera uriri poo okutukana poo okutjita vi ka noho mo kono katjinene. Mba suvera ombanda yetu ndji, mba suvera omuzaro wombazu, mba suvera omanyando wombazu. Epuriro rarwe mari tja: Eimburiro ndi wa suvera mokatikisa. Ami mba suvera eimburiro ndi ndi tja vi: Penduka muinyo wandje, mbi tange Ombara yandje. Penduka muinyo wandje, mbi tange ombara yandje. Ngwa ya mo oviṋa avihe, na ya mo ovandu avehe, outuku mba rara, ku ami he wa tara, nu Satane wa ramba, orondu tje ndji va-, tja vanga okundjikoza, tja vanga okundjikoza, wa tja omuatje rara, o tira ou-, o tira ouvara wa imba mbe novita, kave na tji mave tjiwa. Orondo uriri eimburiro ndo nu. Mba suvera eimburiro ndo rarwe ri tja vi: Owami ngwi Muhona, avihe mba eta, indo rutu nomuinyo, tjita pu mo vanga, isa po ombunguhiro, Muhona me undju, undja, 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 Muhona me undju. Mba suvera eimburiro ndo wina, mbe ri suvera tjinene. Epuriro ndi mari kongorere mbo mari tja: Omambo woye wokomuti tji wa ri omutiti ya ri yeṋe? Ami ee hungire omambo nga nga ya tja, omambo yandje ye ri ku Lukas ekondwa 1, ezeva 1, mutu ya ri ezeva 1 tji mbi he ri posyo, eimburiro ra Maria. Nu Maria wa tjere: Omuinyo wandje mau yozike Muhona, nombepo yandje mai rinyandere mu Mukuru omuvatere wandje. Orondo tja, tara nambano me, wa tongamisa overisusuparise na, orondo arikana nai. Ee hungire omambo wokomuti nga handje tu kahingirira kOtjombanywi, mokereka yo Spiritually, handje i hitiswa ku Mitiri Tjipupa, otja ee kahingira omambo yandje wokomuti nga. Mama wandje, mama wetu ee tu hongo omambo komuti. Orondo ngee hungire kwa mbe tja vi, eimburiro randje otutufu: Vanatje indjeye mu tare imba, omuatje ngwa kwatwa mu Betlehema. Wa rara mehozu metemba, orondo arikana nai. U na omuzaro wotjiserandu? Ami. Okay, hello, baby girl, hello. Ami omuzaro wotjiserandu mba ri na wo. Tje ya ko UK e toora omuzaro wandje mbwi sa mo omitwaro vyandje vyokuyi, tji ye tja omitwaro vyandje avihe mbo pe kara mavi i konganda kwami ouye nguno ngwi, mara tji mba za nokuvaza muno mwi nai, imbyo oviṋa ovingi mbi kaondja mo mbi nai, omuzaro wotjiserandu opuwo e muna kutja mau ku ye kuhangauka uriri, ngahino kombunda oviṋa tji vya kara nawa, me paha omuzaro wotjiserandu muno mwi, mara mbu mba ri na wo nai mba yandja ku mama wandje, mba toora, mba tja nga ve hinde rukwao, wa ya, wa kavaza ku mama wandje, wa utu okuzara. Mena rokutja oviṋa mbi nu mbyo vyozodispute mbi kavi ndji tjatere, hi na, hi vanga mbi vanga. Otjiserandu tjo tjikuru tja twi uriri aatu kanyanda otjiserandu nokuhina okutjiwa kutja ingo omundu waye ngo, waye ngo, ovikwaye mbyo. Otjiserandu tjo tja ri otjiwa. Itji tji tja kara nozodispute, tji ami katji ndji tjatere rukwao. So that's it. Posiya me hupa kutja one day mutu mo UK matu kara notjiserandu rukwao. Aatu ve munu omitanda vya UK ngunda twa ri kozonganda ngo, va ri nozovideo ozombwa zo, aave i koviṋa vyotjiserandu. Ouhumandu kweṱe mbu twe ya, oviserandu mutu katiti vya ṱa kosengo, posi ya mutu matu kumbu momasa wa Muhona ombura imwe mape kara oviserandu. Epuriro rarwe mari tja vi, u kurasana ku nozonganda zeṋe? Ami owOhorongo, mbi kurasana ku novandu, ku nozonganda yOndanga nOngwatjiya. Mbi kurasana ku nozonganda zOngwatjiya, mbo oundu mbo, erambu mbo momununu, mbo erambu mbo kutja wa tjita vi nai, hi muna ouṋa mbwa rokerwa pomutenya. Okutja varwe mbi kurasana ku novandu wOndanga, oviṋa mbya karira mbyo nao, mbo ovandu mbo mbe munika tjimuna nao mave ritira po, va tjiti vi nai. Twa ha kuveraera kutja ngave tjine, ve rye oviṋa ve veruke ve kare nomaṱupa wozombanda, tjimuna ovanatje mbo wOhorongo, ove omunu tji me munika nawa nai. Katjo rumwe tu ri novitjitwa konganda onene koyaka ndji, oweṱe ovOngweyuva ku mama wandje, noho na tate, mena rokutja ami tjiri monganda ndo mba kwatwa nao uriri, okutja tji tu ri koyaka ndji, oweṱe ovo mo wOngweyuva, mbi kurasana ku nozonganda nḓo yOtjiporo, ovandu wOtjimbaha, me hee tji twe ya momivanda vyombaha mo, ovanatje mbo ve tupuka uriri okututupuka okututira. Handje ovanatje mbo vOngweyuva mbo ovawa ovasopoke, tare arikana nai, mbo vozongombe nḓo, ozombonde katjo. Handje va heruka mozonganda zombaha mo, moundu mombaha u tuka uriri okutuetera oviyemere omeya. Va munu ovahona. Okutja ami tu tji mbi ri kOngweyuva, koya mama, koya seu, mbi kurasana ku novandu vOtjiporo nOndjiva. Katjo, ovandu mbo vOndjiva mbo, katjimune mbo nao, tji mave tu munu, ve tu utukisira oviyemere omeya. Handje va munu ovanatje mbo ovakohoke ovasopoke mba mba za mozonganda nḓo, oza seu katjo. Iya, ozonganda nḓo tu kurasana, ozo nḓo. Epuriro rarwe mari tja vi, omuzumbi wOtjiherero poo wOviritje mbu wa suvera? Ami tjiri tjiri nu, Oviritje mbi puratena, mara hi ya suvera, mutu hi na ombari, hi na favorite handje a tja vi. Posi ya me zemburuka, back in the days there was this Okazera, kaminike, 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 komuunane Kandovazu, kuna Kandovazu, omeundju maharero, maharero, pu tu kara, itja moro, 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 tjimela, indo nu, hei. Mba suverere eumburiro ndo, mba suverere riṋe hapo? Eumburiro ndo twa pata na ro, matric farewell yetu kovemohaneti, a ri tjikwaye hapo eumburiro ndo, ende ovandu, era umbura ovandu aveeveri. Mutu ra ri ndo toho. Mba suverere omaumburiro wOkazera toho tji mba ri omuṱiṱi. Mba suverere Mutjangatjike, omaumburiro wa Mutjangatjike noho nao mbe suvera, mbi puratena Mutjangatjike. Mbi puratena One Blood noho. Ami nu mbi puratena anything tji tji ri moruveze mutu moiri ndjo. Pa ri neumburiro rimwe rukuru. Ai, Mukuru, handje mbi kara mEpako nai. Okutja ee kara mEpako, handje ovandu mbu tu kara pamwe nu twa suverere ombepo ndjo ndjo pu twa tu kara, twa suverere eumburiro rimwe ra ri po, posi nai he, eumburiro mba zembi. Kapaho ondarata notjange mutu, poo mumbonde wa something, eumburiro mba zembi mara orondo. So tjarwe nai, ndangi tjinene kokutarera okavideo nga, ngandu tji make ya kokuyanda. Amu zembi okutwera po button ndjo yokusubscribe mbo, nokutwera pokandiwo, kokutja vi tji mba eta ovideo ombe ko YouTube ngwi, o YouTube i yenene okukuhindira okambuze kokutja vi, Triple J wa upload okavideo okape, katjo nao. Okutja noho, arikana, twere po like button, share ovideo ndji ku nomapanga weṋu, ve kwe okundjitara, ve kwe okutara okavideo kandje nga nao. Mbi no account ya Kavi, ondji, arikana, pe no link ndji mba twa mo description box. Ambo oyo channel ya Kavi. Masuko, arikana mu ka subscribe ko channel ye, vandu vandje ovasuverwa, toho tu mu vatere okukurisa o channel ye, katjo. Okuhepa tjinene, ndangi kokutja mwa tarere okavideo nga ngandu tjika kokamaandero. Mwa suverwa, uharwe nawa, tokerwe nawa, tji mwa penduka wina pendukee nawa. Okuhepa. Bye bye. Yoroke wai.